On bèl bonjou tout moun, an jòdi jédi 16 mas 2023. Simenn-la tou pré fini, zò rimaké sa. Nou ka sonjé tit a lèson niméwo 11 la, sé an moman bout rèd. É mwen ka ba zòt tit a lèson a jòdi la, ki sé lè ou vwè kè nou pé ké pé ni achté ni vann. Lè ou vwè kè nou pé ké pé ni achté ni vann. Fo kwè kè pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou la zò ja gadé-y. Alòs, mwen ka imajiné zò ka di-y an menm tan ki mwen, Sòm 50, vèsé 14 é 15, an sakrifis pou Bondyé, di-y mèsi é rèspèkté-y, sé vé-la kè ou fè pou sila ki ho menm, fè yo. Jou kou-l fè, hélé mwen o sèkou, mwen ké délibéré-w é ou ké lwanjé mwen. Nou ka priyé, Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Toujou é ankò, mèsi anpil. Si ni moun ki pa ka mandé-w ka ou ka vann, ében, mwen vé sav ka ou tini a ban mwen. Mwen vé fouyé. É sila ki ka chèché la, ou ka di i ka touvé. Sé adan pawòl-la ou ké ni tout biten-la. Moun ka vwè dapré jan nou yé, dapré jan nou ka parèt, mé vou, sé ou ki ka vwè an kè-la. É sé kè-la ki sé kè a tout pwoblèm-la. É sé an kè-la osi kè ni solisyon-la. On kè a kè, on kè an kè a-w, on kè pou kè a-w. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Bib-la ka dépenn nou on tablo ki ka fè mal, mé wi, ki ka fè mal, si jan latè-la ké yé avan déviré a Jézi. Bib-la ka palé dan on tan a détrès ki po jen fèt dépi sé nasyon-la ka ègzisté jiska jòdijou. Danyèl 12, vèsé 1. Si nou ka pran an konsidérasyon dé ou twa péryòd ki ja pasé, sa kè Danyèl ka palé la la, sa vrèman séryé menm. Liv Apokalips kay adan menm sans-la, a on tan sé ké toub, é sa avan déviré a Kris. Nou ké li Apokalips 13, vèsé 11 jis vèsé 17, é chèché ki wòl lajan-la ka jwé adan pèsékisyon-la ki ké tini pou sé tan a lafen-la. Apokalips 13, vèsé 11 jis vèsé 17. Vèsé 11. Apré sa, an vwè monté dè latè-la on dòt bèt, ki té tini dé kòn ki té ka sanm kòn a on mouton, é i té ka palé kon on dragon ka palé. Vèsé 12. I té ka lagé tout lotorité a-y si prèmyé bèt-la ki té la èvè-y, é i té ka fè an sòt kè latè-la, é sé moun-la ki té ka rété si latè-la té malad a prèmyé bèt-la, ki touvé-y géri dè bobo-la ki té pou tchouyé-y la. Vèsé 13. I té ka fè dè gran mirak, menm jis fè difé ki an syèl-la désann si latè-la, douvan zyé a tout sé nonm-la. Vèsé 14. Épi sé mirak-la kè i té tini lokazyon fè èvè bèt-la ki té la la, pou sé moun-la ki té ka rété si latè-la, sé té on dousinèz. I té ka di sé moun-la si latè-la dè fè on limaj a bèt-la, bèt-la ki té tini on bobo, bobo kè on lépé fè-y, mé ki pa té ka anpéché-y viv. Vèsé 15 la. Yo ba-y pouvwa dè fè limaj a bèt-la boujé, pou kè limaj a bèt-la palé, é kè i fè an sòt kè tou sila ki pa té an adorasyon douvan limaj a bèt-la touvé yo, kè lanmò-la pran yo, kè yo tchouyé yo. Vèsé 16. É i fè an sòt kè tout moun, piti kon gran, rich kon maléré, lib é èsklav, kè yo risivwè on mak si men dwèt a yo oben si fon a yo. É vèsé 17 la, é kè pon moun pé pa achté ni vann si i pa tini mak-la, non a bèt-la, oben pa ki nonb non a-y senbolizé. É wi, monchè, ni achté, ni vann. Adan lavi alèkilé, ka ki andéwò a achté é vann? Lè ou vwè kè nou ka konsidéré travay an nou, ka sa yé travay an nou? Ka nou ka fè lè nou ka travay? A pa vann kè nou ka vann tan an nou? A pa vann nou ka vann kalifikasyon an nou? É a pa vann nou ka vann byen an nou pou sa ki byen vé achté-y? Si ou pé pa ni achté, ni vann, mé ki wòl ou tini adan sosyété-la? Ou pa tini pon wòl. Présyon-la ki ké ègzèsé si yo, sila ki ka rèsté fidèl la, ében, présyon-lasa i ké fò menm, fò menm ou. Anplis, pli ou tini lajan, plis sé lentéré i ka rapòté si latè-la. Omwen si sa ki sé dè sé byen matéryèl-la. Alòs, asiréman, présyon-la, i ké ankò pli fò. Alòs, mézanmi, ki mannyè pou nou préparé nou? Fò nou préparé nou dépi aprézan. É sa, fò nou fè an sòt, pa gras a Bondyé, kè nou pa èsklav ankò dè lajan-la, dè lajan an nou, é dè sé biten a latè-la. Si nou pa maré nou si sa dépi aprézan, alòs nou pé ké maré nonplis, lè ou vwè tan-la ké rivé, tan-la pou nou lagé tousa é rété fidèl. Konyéla nou kay li Détéwonòm 14, vèsé 22 é dènyé pati a vèsé 23 la, pou vwè ka pèp a Bondyé dwèt èt fè, épi sa kè i ka touché la, oben épi sa kè i ka pwodui chak lanné la, é poukisa Bondyé té mandé sa. Alòs, annou li sa. Détéwonòm 14, vèsé 22. Ou ké mèt apa dim a tou sa kè ou simé rapòté, tou sa kè chan a-w ké bay chak lanné. Vèsé 23. É ou ké manjé douvan Létènèl, Bondyé a'w, la kè i chwazi pou kè non a'y rété, ou ké manjé dizyèm a blé a'w, a diven a'w, é a luil a'w, é sé prèmyé zannimo-la a gran oben ti chèptèl a'w, pou kè ou aprann pou toujou ka ki lakrentitid a Létènèl, Bondyé a'w. Bondyé èspliké Moyiz poukisa i mèt an plas sistèm a dim-la, adan èsplikasyon-la kè i ka fè adan Détéwonòm 14, vèsé 23: pou kè ou aprann pou toujou ka ki lakrentitid a Sényè-la, Bondyé a'w. Adan konparézon powétik a Psòm 31 la, vèsé 19, nou ka vwè kè lakrentitid-la sé fè konfyans. Sé sa sa vé di. Annou li sa. Psòm 31, vèsé 9, an vèsyon Darby la. O, kè bon kyè a'w gran, kè ou mèt apa pou séla ki tini lakrentitid a'w, é kè ou ka manifèsté douvan gason a sé nonm-la, pou séla ki ka fè'w konfyans. É wi, sé vèsé-lasa kè nou ka konparé la ka byen montré kè lakrentitid a Sényè-la sé fè'y konfyans. Alòs, nou ka konprann kè Bondyé mèt sistèm a dim-la pou pwotéjé nou dè légoyisité-la é pou ban nou fòs-la dè fè'y konfyans pou sa ki sé dè sa kè nou bizwen pou viv. Malgré lèfèt kè ou pé fidèl adan dim-la pa ka garanti'w menm kè ou ké rété fidèl jiskanbout, séla ki pa fidèl pou sa ki sé dè dim-la, ében, yo ka mèt yo adan sitiyasyon ki difisil. Sé chèché pwoblèm, tren, kon nou enmé di. É wi, mézanmi, fò fidèl ka préparé'w pou sé bout rèd la, pou sé dènyé jou-la. Mwen anvi di'w kè pwoblèm dèyè poko mannyé. Adan sé dènyé jou-la, sé moun-la, sé lajan-la ki ké zanmi a yo. Fò pa nou lésé sé moun-lasa chanjé nou, chayé nou adan mannyè dè viv a yo. 2 Timoté 3, vèsé 1 a 5. Paskè zyété-la a pa dòt ki adoré idòl. Éfézyen 5, vèsé 5. Jan ka di nou, panga. Séla ki ka adoré idòl pé ké rantré adan lavil sent la. Apokalips 22, vèsé 14 é 15. Anplis, dé mizi a lalwa ké anpéché on jou pèp a Bondyé dè achté é dè vann, Apokalips 13, vèsé 11 jis vèsé 17 la. É tou sa kè nou ké rifizé ba Sényè-la, ében, sa ké brilé adan difé-la. 2 Pyè 3, vèsé 3 jis vèsé 10. É sa ké brilé épi sé trézò a Babilòn la, Apokalips 18, vèsé 10 jis vèsé 16. Lè ou vwè lanmò ka konyé, ou pa ka atann vou. Sé mò-la pa tini konsyans a tan-la ki pasé avan déviré a Jézi, ki ka fè kè lanmò-la sé on landòmi. 1 Tésalonisyen 4, vèsé 13, 14, 1 Korentyen 15, vèsé 52. Alòs, nou dwèt èt fidèl an tout tan é adan tout biten, tout tan kè nou ka rèspiré. Mannyè-la kè nou ka vwè sa, é dapré èkspéryans an nou, déviré a Jézi ké fèt dépi kè nou ké mò. Paskè tan-la antrè mò-la é rézirèksyon-la, sa pé ké pi long ki on bat zyé. É alafen-la, sa kè nou chak ké gannyé, yo ké ban nou'y dapré travay-la kè nou fè la, dapré sé aksyon-la kè nou fè la, Matyé 16, vèsé 27 la. Lè ou adan on kominikasyon étwat épi Bondyé chak jou, é adan on lavi ki senp, sé si sa pou nou apiyé nou pou dikté lavi an nou, sé an larèl-lasa pou nou alé, paskè nou pa sav a ki moman, a ki lè Sényè-la ké déviré, Matyé 24, vèsé 42, vèsé 44. Adan sé dènyé jou-la, tan-la ki ka vini la ké rèd, mé ké rèd toubòlman. 2 Timoté 3, vèsé 1. Gadé lidé-lasa an tèt a zòt pou fè sé manm a lékòl-la sonjé kè Bondyé ka réklamé dè yo dè mené a byen sé dé rèsponsabilité sakré lasa. Prèmyé-la, sé fè vansé wayòm a Bondyé si latè-la, é dézyèm-la, sé rété fidèl adan sé bout rèd la, é sé pousuivasyon-la. Mé nou rivé a bout a lèson-la, i té bèl kon chak fwa, é chak fwa nou ka aprann dé biten. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Fò mwen di, mwen, dépi aprézan, zafè a ni achté ni vann, mwen ja abityé épi sa. Adan lèspri an mwen, mwen ja paré pou sa. É mwen sav kè ou pé ké lagé nou. Plan a'w ja paré, mé èskè nou, nou paré? Plan a'w ja paré, mé èskè nou, nou ja paré a chanjé lavi an nou? Si tini on moun ki pé chanjé lavi an nou, sé byen vou. Si tini on moun ki pé fè nou gadé tou sa nou tini la konsi sé té labou, ében, sé byen vou. É ou pa on moun ki ka voyé labou, ou sé on moun a bon kyè. Mé fò nou rèspèkté'w, nou pa fè jé èvè'w. Tout jé sé jé, mé pa ni zafè a jé épi Bondyé. Véyé jé a'w. Èskè jé-la mérité chandèl-la? Oben èskè a pa adan chandèl-la kè ou ké pri épi jé a'w la? É wi, tout sé lèson-lasa a pa dé jé, sé dé panga. Panga ou pa pri. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé o non a Gason a'w. Sé sa menm.